ၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတႃႉ တီႇမေႃးသေႇ ၽိုၼ်ပထမႃႉ။ ၵႂၢမ်းၼမ်း။ ၽူႈတႅမ်ႈ ၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတႃႉ တီႇမေႃးသေႇ ၽိုၼ်ပထမႃႉၼႆႉ ပဵၼ်တမၢၼ်ႇၸဝ်ႈယေႇသု ပႃးၼိုင်ႈ ဢၼ်လႆႈမီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးလုၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ပေႃးလုၼႆႉ မိူဝ်ႈမၼ်းပႆႇပဵၼ် ၵူၼ်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၸဝ်ႈယေႇသုၼၼ်ႉ မၼ်းမီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ သေႃးလုၼႆလႄႈ ပဵၼ်ႁူဝ်သိုၵ်းလူင် ဢၼ်ၼိၵ်ႈၸၢၵ်ႈငႅၼ်းသႄး ၵူၼ်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၸဝ်ႈယေႇသု တင်းလၢႆၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵျၢမ်းၼႆႉ တႅမ်ႈဝႆႉမိူဝ်ႈ ပီသၢၵ်ႈၵရဵတ်ႈ ဢေႇတီႇ 62 ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတႃႉ တီႇမေႃးသေႇ ၽိုၼ်ပထမႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ၽိုၼ်လိၵ်ႈ ဢၼ်ၸဝ်ႈပေႃးလု တႅမ်ႈပၼ်ၵႂႃႇတီႈ တီႇမေႃးသေႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ဢဵၼ်းဢၢၼ်း ၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတႃႉ တီႇမေႃးသေႇ ၽိုၼ်ပထမႃႉၸမ်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈသင်ႇသွၼ် တီႇမေႃးသေႇ ႁႂ်ႈလႆႈပႂ်ႉလူပႂ်ႉတူၺ်း ၸိူဝ်းၸဝ်ႈဝဵင်းဢေးၽႅတ်ႈ၊ ႁႂ်ႈလႆႈဢဝ်တႃႇဝုၼ်ႇ ပုၼ်ႈၽွၼ်းသင်ႇသွၼ်သုင်းမႃႉ၊ ႁႂ်ႈလႆႈႁႄႉၶႅၼ် တၢင်းဢၼ်သွၼ်ၽိတ်းသွၼ်ပိူင်ႈ၊ ႁႂ်ႈလႆႈၶၢၼ်းဝႆႉ ၵူၼ်းလူင် ၸိူဝ်းၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၶဝ်ႈပႃးၼႂ်း ၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတႃႉ တီႇမေႃးသေႇ ၽိုၼ်ပထမႃႉၸမ်ႉ ၼိုင်ႈ ၵႂၢမ်းတၵ်ႉလၢတ်ႈ ၵၼၢၼ်းလူင် 1 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 1 တေႃႇထိုင် 2၊ သွင် လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ပၼ်သတိ လွင်ႈသြႃႇတူႉ သြႃႇပွမ် ဢၼ်ဢမ်ႇၸိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၼၼ်ႉ ၵၼၢၼ်းလူင် 1 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 3 တေႃႇထိုင် 11၊ သၢမ် လွင်ႈသုၵျေးၸူးမင်ႇၵလႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ပေႃးလု လႆႈႁပ်ႉၶၢမ်ႇဢဝ် ၵၼၢၼ်းလူင် 1 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 12 တေႃႇထိုင် 17၊ သီႇ လွင်ႈဢဵၼ်းဢၢၼ်း တၢင်းသင်ႇသွၼ်ပေႃးလု ပုၼ်ႈတီႇမေႃးသေႇ ၵၼၢၼ်းလူင် 1 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 18 တေႃႇထိုင် 20၊ ႁႃႈ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်သင်ႇသွၼ် လွင်ႈႁဵတ်းဝၢတ်ႈၵူဝ်းၵွႆႇ တၢင်းဢၼ်ႁဵတ်းသြႃႇဢုပ်ႉၸိူဝ်းၸဝ်ႈ ၽူႈၵႅမ်ၸိူဝ်းၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵၼၢၼ်းလူင် 2 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 1 တေႃႇထိုင် ၵၼၢၼ်းလူင် 3 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 16၊ ႁူၵ်း လွင်ႈတၢင်းဢၼ်တၵ်းလႆႈသိူၵ်ႈသၢမ်ႇၵၼ် တင်းသြႃႇတူႉသြႃႇပွမ် ဢၼ်ဢမ်ႇၸိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸိူဝ်းၼင်ႇႁိုဝ် ၵၼၢၼ်းလူင် 4 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 1 တေႃႇထိုင် 16၊ ၸဵတ်း လွင်ႈတၢင်းဢၼ်တၵ်းလႆႈသိူၵ်ႈသၢမ်ႇၵၼ် ၵူၼ်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼင်ႇႁိုဝ် ၵၼၢၼ်းလူင် 5 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 1 တေႃႇထိုင် ၵၼၢၼ်းလူင် 6 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 2၊ ပႅတ်ႇ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်သင်ႇသွၼ် ဢၼ်ၸပ်းသႅင်ႇၵၼ်တင်းသြႃႇတူႉသြႃႇပွမ် ငိုၼ်း တၢင်းဢၼ်မၢၵ်ႈမီးၼၼ်ႉ ၵၼၢၼ်းလူင် 6 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 3 တေႃႇထိုင် 19၊ ၵဝ်ႈ ၵႂၢမ်းႁူဝ်ႁုပ်ႈ ၵၼၢၼ်းလူင် 6 ၵၼၢၼ်းဢွၼ်ႇ 20 တေႃႇထိုင် 21 ဢေႃႈ။ လိၵ်ႈတြႃး ၽိုၼ်တီႈၼိုင်ႈ ဢၼ်သြႃႇပေႃးလု တႅမ်ႈထိုင် တီႇမေႃးသေႇ။ 1 တီႇမေႃးသေႇ ဢၶၢၼ်းလူင် 1။ ၵဝ်ပေႃးလု ၵေႃႉပဵၼ်တမၢၼ်ႇၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ၸွမ်းၼင်ႇဢမိင်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈဢၼ်ၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ႁဝ်း ဢိၵ်ႇတင်း ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းမုင်ႈထႃႈမွင်းထႃႈၼၼ်ႉ မီးလိၵ်ႈတႅမ်ႈထိုင် တီႇမေႃးသေႇ လုၵ်ႈၸၢႆးၵဝ် ၸႅတ်ႈၸႅတ်ႈ ၵႃႈၼႂ်းတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈပေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ၸဝ်ႈၽြႃးႁဝ်း ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ပၼ်ၵျေးၸူးၵရုၼႃႇ ဢိၵ်ႇတင်း တၢင်းၼိမ်ၶျၢမ်းသႃႇ တီႈမႂ်းသေၵမ်းလူၺ်ႈ။ ၵဝ်မီးဢလူဝ်ႇ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမႂ်းၵိုတ်းသဝ်းယူႇ ၵႃႈတီႈဝဵင်းဢေးၽႅတ်ႈ ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်ၵဝ်သင်ႇလၢတ်ႈမႂ်းဝႆႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ်ၵဝ်ဢွၵ်ႇတၢင်းၵႂႃႇၸူး တီႈမိူင်းမႃႇၵေႇတေႃးၼီႇပုၼ်ႉၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမႂ်း ႁၢမ်ႈတၢပ်ႈၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵႃႈတီႈၼၼ်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၶဝ်တေဢမ်ႇသင်ႇသွၼ်တြႃး ဢၼ်ပႅၵ်ႇပိူင်ႈတၢင်ႇမဵဝ်းဢေႃႈ။ သွၼ်ႁႂ်ႈၶဝ် ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇဢဝ်သႂ်ႇၼႂ်းၸႂ် ဢပုမ်ႇဢၼ်ပိူၼ်ႈၶႆႈၵၼ် ဢိၵ်ႇတင်း ၸရၢင်းၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းဢၼ် ဢမ်ႇၸၢင်ႈသုတ်းသဵင်ႈလႆႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႃႉ။ လွင်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈ တွပ်ႇထဵင်ၵၼ်ၵူၺ်းလႄႈ ယင်းဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းၸွမ်းတြႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းၸၢင်ႈႁူႉၸၢင်ႈႁၼ် ၵွပ်ႈလူၺ်ႈတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်သင်ႇလၢတ်ႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉၸမ်ႉ ပဵၼ်ၶေႃႈဢဵၼ်းဢၢၼ်း ႁႂ်ႈမီးတၢင်းႁၵ်ႉမႅတ်ႈတႃႇဢၼ် ဢွၵ်ႇမႃးၵႃႈတီႈႁူဝ်ၸႂ်ဢၼ်ၶၢဝ်ၸၢင်ႇ ၸႂ်ဢၼ်ႁူႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢၼ်လီဢၼ်ငၢမ်း ဢိၵ်ႇတင်း တၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၸႅတ်ႈၸၢင်ႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢမ်ႇမီးၸႂ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ်လႄႈ ပိူင်ႈတၢင်းၵႂႃႇသေလႄႈ ဢုပ်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽၢင်းလၢႆလၢႆလွၵ်းလွၵ်းၵူၺ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၶဝ်ယင်းဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇၵႂၢမ်းဢၼ် တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁေႃး ဢိၵ်ႇတင်း လွင်ႈဢၼ်ၶဝ်ပဵၼ်သၢၵ်ႈသေႇၼၼ်ႉသေၵေႃႈ ယင်းၶႂ်ႈပဵၼ်သြႃႇဢၼ်သွၼ်ပိူၼ်ႈယူႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ႁဝ်းႁူႉဝႃႈ ပိင်းၺၢပ်ႈတြႃးၸဝ်ႈပဵၼ်ဢၼ် လီတီႈၵေႃႉဢၼ်ၵမ်ၵျၢင်ႉၸွမ်းၵႃႈၼင်ႇဢၼ် မၼ်းထုၵ်ႇလီၵမ်ၵျၢင်ႉၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢတ်ႈတွင်းဝႆႉပိင်းၺၢပ်ႈတြႃးၸဝ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပုၼ်ႈတႃႇ ၵူၼ်းသိုဝ်ႈတြႃးၼၼ်ႉတႃႉ။ ပိင်းၺၢပ်ႈတြႃးၸဝ်ႈ ပဵၼ်ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇႁူႉၽြႃးတြႃး ဢိၵ်ႇတင်း ၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇၸွမ်းတြႃး ဢိၵ်ႇတင်း ပုၼ်ႈၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇၵူဝ်းၵွႆႇၽြႃး ဢိၵ်ႇတင်း ၵူၼ်းဢၼ်ၽိတ်းပိူင်ႈဢပျတ်ႈ ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇမူတ်းၸၢင်ႇ ဢိၵ်ႇတင်း ပုၼ်ႈၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇရူဝ်ႇသေႇၵူဝ်ယမ်ၸဝ်ႈၽြႃး ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဢၼ်ဢဝ်ပေႃႈမႄႈတၢႆ တင်းၵူၼ်းဢၼ်ဢဝ်ဢသၢၵ်ႈပိူၼ်ႈတၢႆ ပဵၼ်ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဢၼ်ၽိတ်းၵႃႇမေႇသု ပုၼ်ႈၵေႃႉဢၼ်ႁဵတ်းမေႇထုင်ႇလူၺ်ႈၽူႈၸၢႆးၼင်ႇၵၼ် ဢိၵ်ႇတင်း ပုၼ်ႈၵေႃႉဢၼ်လၵ်ႉတီႉဢဝ် ၵူၼ်းၵႂႃႇၶၢႆ ႁႂ်ႈၵႂႃႇပဵၼ်ၶႃႈပိူၼ်ႈ ပုၼ်ႈၵေႃႉဢၼ်ပႅတ်ႉဢၼ်လႅၼ် ဢိၵ်ႇတင်း ပုၼ်ႈၵေႃႉဢၼ်ၶၢမ်ႇသၢၵ်ႈသေႇ ဢၼ်ဢမ်ႇၸိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ပုၼ်ႈၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ် ၶတ်းၵၼ်တင်းတြႃးဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ တြႃးၼၼ်ႉၸမ်ႉ မီးယူႇၸွမ်းၼင်ႇ ၼႂ်းၶၢဝ်ႇတြႃးသိူဝ်းပျေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်မီးမင်ႇၵလႃႇ ဢၼ်ဢၢပ်ႈပၼ်တီႈၵဝ်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵဝ်ယွင်ႈယေႃးတၢင်ႇၵျေးၸူး ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ၸဝ်ႈၽြႃးႁဝ်း ၸဝ်ႈဢၼ်ပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၵဝ် ပုၼ်ႈၵၢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ မၢတ်ႈၵဝ်ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်မီးသဵတ်ႈၸႃႇလႄႈ ယုၵ်ႉတၢင်ႇၵဝ် ႁႂ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ပိၵ်ႉသမ်ႉ ၵဝ်ယၢမ်ႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်သႄႉသွမ်း ၼိၵ်ႈၸၢၵ်ႈလႄႈ ယႃႉၵဝ်းမၼ်းၸဝ်ႈမႃးသေၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယင်း ႁၵ်ႉဢဵတ်းလူၵဝ် ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵဝ်ဢမ်ႇပႆႇယုမ်ႇလႄႈ ဢမ်ႇႁူႉလွင်ႈဢၼ် ၵဝ်လႆႈႁဵတ်းမႅၼ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵျေးၸူးၸဝ်ႈၽြႃးႁဝ်းၼၼ်ႉ လိူင်ႇၼမ်လူၼ်ႉလိူဝ်ယူႇပုၼ်ႈၵဝ် ဢိၵ်ႇတင်း ပၼ်တၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈလႄႈ တၢင်းႁၵ်ႉမႅတ်ႈတႃႇ ဢၼ်တၵ်းၵႂႃႇမႃးလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵႂၢမ်းဢၼ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ၵျွမႃးၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ် မီးဢပျတ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းသဵတ်ႈၸႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းထုၵ်ႇလီ ႁပ်ႉတုင်းဢဝ်လုမ်းလုမ်းဢေႃႈ။ ၼႂ်းၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ် မီးဢပျတ်ႈတင်းလၢႆၼၼ်ႉ ၵဝ်ၼႆႉ မီးဢပျတ်ႈၼမ်ၼႃႇသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမီးၸႂ်ၵရုၼႃႇ ဢဵတ်းလူၵဝ်လႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၸဝ်ႈယေႇသု တၵ်းၼႄပျႃးၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းမၼ်းၸဝ်ႈ ၵႃႈၼိူဝ်ၵဝ်ၶႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးဢပျတ်ႈၼမ်ၼႃႇသေပိူၼ်ႈၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်ပုင်ႇသၢၵ်ႈသေႇ ပုၼ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ် ဝၢႆးလိုၼ်းတေယုမ်ႇမၢတ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈလႄႈ ႁပ်ႉဢဝ်ဢသၢၵ်ႈထႃႇဝရႃႉၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ဢၼ်ၸၢမ်ႇယူႇ ၼႂ်းၵူႈၵၢပ်ႈၵူႈပၢၼ် ၸဝ်ႈဢၼ်ၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်းတၢႆ ၸဝ်ႈဢၼ်မၢၵ်ႇတႃၵူၼ်းတူၺ်းဢမ်ႇႁၼ်လႆႈ ၸဝ်ႈဢၼ်ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသူႇလဵဝ်ၵူၺ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈထိူၵ်ႈၶၢမ်ႇဢဝ် တၢင်းဢၼ်ရူဝ်ႇသေႇၵူဝ် ယမ် ဢိၵ်ႇတင်း မုၼ်ၵုင်ႇသရေႇတႃႇသေႇဢမ်ႇထၢတ်ႇသေၵမ်းလူၺ်ႈ။ ဢႃႇမဵၼ်ႇ။ လုၵ်ႈၸၢႆးၵဝ်တိမေႃးသေႇဝေႇ၊ ၵဝ်ဢဝ်ၵႂၢမ်းပိင်းၺၢပ်ႈၼႆႉ ဢၢပ်ႈပၼ်မႂ်းၸွမ်းၼင်ႇ ၵႂၢမ်းပျႃႇတိၵ်ႈဢၼ်လႆႈႁေႃးဝႆႉ ပုၼ်ႈတႃႇမႂ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ႁႂ်ႈၵႂၢမ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်ဢၼ် ၸွႆႈႁႂ်ႈမႂ်းတိုၵ်းႁတ်းႁတ်းႁၢၼ်ႁၢၼ်၊ ၸွႆႈႁႂ်ႈမႂ်းယိပ်းၵမ်တၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈမႂ်း ဝႆႉမၼ်ႈၵႅၼ်ႇ၊ ဢိၵ်ႇတင်း ၸွႆႈႁႂ်ႈမႂ်းမီးၸႂ်ဢၼ်ႁူႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢၼ်မူတ်းသႂ်ၼၼ်ႉတႃႉ။ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ယင်းဢမ်ႇထွမ်ႇဢဝ် ၸႂ်ဢၼ်ႁူႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ တၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၶဝ် လႆႈလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇဢေႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ ပႃးႁူႉမေႇၼေႇ တင်း ဢလႅၵ်ႉၸၼ်ႇတႃႇဢေႃႈ။ ၶဝ်သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ ၵဝ်လႆႈဢၢပ်ႈပၼ် ၼႂ်းမိုဝ်းၸႃႇတၢၼ်ႇ၊ ႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈသွၼ်ဢဝ် တၢင်းဢၼ်ၸၢင်ႈဝႄႈပႅတ်ႈ ၵႂၢမ်းဢၼ် သႄႉသွမ်းၸဝ်ႈၽြႃးၼၼ်ႉဢေႃႈ။ 1 တိမေႃးသေႇ ဢၶၢၼ်းလူင် 2။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ဢွၼ်တၢင်းသေပိူၼ်ႈ ၵဝ်တိုၵ်းယူင်းႁႂ်ႈမႂ်း သူးတွင်းလဝ်ႈယွၼ်းယူႇ၊ ႁဵတ်းပထၼႃႇယူႇ၊ ယွင်ႈယေႃးတၢင်ႇၵျေးၸူးၸဝ်ႈၽြႃး ပုၼ်ႈၵူၼ်းတင်းလၢႆ၊ ၸႃႉၸဵမ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ဢိၵ်ႇတင်း ၶုၼ်ဢၼ်မီးဢႃႇၼႃႇ ၵႃႈမီးတင်းသဵင်ႈတင်းလူင်၊ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတၵ်းလႆႈယူႇၵတ်းယဵၼ်ၼိမ်လီလႄႈ ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃး၊ ဢိၵ်ႇတင်း လႆႈၵမ်ၵျၢင်ႉၼႂ်းတၢင်းဢၼ် မီးသရေႇၵူႈသၢမ်ႇၵူႈပိူင်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ တၢင်းၵမ်ၵျၢင်ႉၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်လီဢၼ်ထုၵ်ႇ ၵႃႈတီႈသိုဝ်ႈၼႃႈတႂ်ႈတႃၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ၊ ၸဝ်ႈဢၼ်ၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ႁဝ်း၊ ၸဝ်ႈဢၼ်မီးဢလူဝ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ႁွတ်ႈထိုင်တၢင်းဢၼ်ၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်လႄႈ ႁူႉၸႅင်ႈတြႃးဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမီးသူႇလဵဝ်ၵူၺ်းဢေႃႈ။ ၼႂ်းၵႄႈဝူင်ႈၵၢင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတင်းၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ မီးၸဝ်ႈဝူင်ႈၵၢင်ပႃးလဵဝ်ၵူၺ်း ဢၼ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸႃႇတိၵူၼ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶၢမ်ႇၸုၼ်ႉပႅတ်ႈဢသၢၵ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈထုတ်ႇဢဝ်မဵဝ်းၵူၼ်းတင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ဢေႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းၼႆႉ ပဵၼ်သၢၵ်ႈသေႇဢၼ်ထၢင်ႇသႃးမႃး ၼႂ်းၶိင်ႇဢၼ်သၢင်ႇထုၵ်ႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၵဝ်လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးၶၢၼ်းဝႆႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်တမၢၼ်ႇၸဝ်ႈ ၼႂ်းဢရႃႇသရႃႇႁေႃးတြႃး ႁႂ်ႈလႆႈသင်ႇသွၼ်ပၼ် လွင်ႈတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈ တင်းတြႃးဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈတီႈၵူၼ်းမဵဝ်းတၢင်ႇၸိူဝ်ႉတၢင်ႇၶိူဝ်းတင်းလၢႆဢေႃႈ။ ၵဝ်ဢမ်ႇပႅတ်ႉလႅၼ်၊ ၵဝ်ဝႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်မၢၼ်ႇဢေႃႈ။ ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈၵူႈတီႈၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းၸၢႆးတင်းလၢႆ ယင်းဢမ်ႇဢွၵ်ႇတေႃးသႃႉ ဢမ်ႇတွပ်ႇထဵင်ၵၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၶဝ်ႁွမ်းမိုဝ်းဢၼ် မူတ်းၸၢင်ႇသေသူးတွင်း တီႈၸဝ်ႈၽြႃးဢေႃႈ။ ၼႄလဵဝ်ၵၼ် မႄႈယိင်းၶဝ်ၵေႃႈ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၶဝ်ပႂ်ႉဢိင်ႇသရေႇ ၼႂ်းတၢင်းဢၼ် ၼုင်ႈၶူဝ်းဢၼ်ထုၵ်ႇတႃၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶဝ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီ ႁၢင်ႈၶိူင်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ လူၺ်ႈႁၢင်ႈၽၢင်ၶူၼ်ႁူဝ်ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း၊ လူၺ်ႈၶူဝ်းၶမ်းလႄႈ သႅင်ပူးလႄး ဢိၵ်ႇတင်း ၶူဝ်းလဵင်းဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶဝ်ထုၵ်ႇလီဢဝ်တင်းတၢင်းၵမ်တၢင်းၵျၢင်ႉ ဢၼ်လီဢၼ်ငၢမ်း ဢၼ်ဢၢပ်ႈၵိုင်ႇၵၼ်တင်းမႄႈယိင်း ဢၼ်ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃးၼၼ်ႉ ႁဵတ်းပဵၼ်ၶိူင်ႈၶူဝ်းႁၢင်ႈၶိူင်ႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈမႄႈယိင်းၶဝ် သွၼ်ဢဝ်တြႃးတဵတ်ႇတဵတ်ႇယဵၼ်ယဵၼ် လူၺ်ႈသၽေႃးဢၼ်ၶၢမ်ႇဢဝ်တၢင်းဢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇတႃႉ။ ၵဝ်ဢမ်ႇပၼ်ဢၶႂၢင်ႉႁႂ်ႈ မႄႈယိင်းသင်ႇသွၼ်ၵူၼ်းၸၢႆးတင်းလၢႆလႄႈ မီးဢႃႇၼႃႇၼိူဝ်ၶဝ်။ မႄႈယိင်းၸိုင် တၵ်းလႆႈယူႇတဵတ်ႇတဵတ်ႇဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၽၢၼ်ႇသၢင်းဢႃႇတမ်ႇဢွၼ်တၢင်းယဝ်ႉၸင်ႇ ၽၢၼ်ႇသၢင်းဢေႇဝႃႉဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ဢႃႇတမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် ပႅတ်ႉလႅၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ မႄႈယိင်းပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ပႅတ်ႉလႅၼ်လႄႈ လိူဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝႃႈၼၼ်သေၵေႃႈ မႄႈယိင်းတၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် ၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ၵွပ်ႈလူၺ်ႈတၢင်းဢၼ်ၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်း ပေႃးမၼ်းပႂ်ႉထိင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႄႈ တႄႇယူႇၼႂ်းတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈ ၼႂ်းတၢင်းႁၵ်ႉမႅတ်ႈတႃႇ ဢိၵ်ႇတင်း ၼႂ်းတၢင်းဢၼ်မူတ်းၸၢင်ႇပႃးဢိင်ႇသရေႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ 1 တိမေႃးသေႇ ဢၶၢၼ်းလူင် 3။ ၵႂၢမ်းဢၼ်ဝႃႈ ပေႃးသေၵေႃႉသေၵူၼ်း မီးၸႂ်ၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈၸိုင် မၼ်းမီးၸႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ဢၼ်လီဢၼ်ငၢမ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းသဵတ်ႈၸႃႇဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈၸိုင် တၵ်းလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်း တီႈဢၼ်တၢင်ႇဢပႅတ်ႈလႄႈ တေလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် မီးမေးၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းလႄႈ မီးသမ်ႇမႃႇသတိ၊ တေလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ပႂ်ႉထိင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ၊ တေလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ၵမ်ၵျၢင်ႉဢၼ်သၢင်ႇထုၵ်ႇ၊ တေလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ၸူမ်းတွၼ်ႈႁပ်ႉၶႅၵ်ႇ၊ တေလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ၸၢင်ႈသင်ႇသွၼ်သုင်းမႃႉပိူၼ်ႈဢေႃႈ။ မၼ်းတၵ်းဢမ်ႇလႆႈပဵၼ် ၵေႃႉဢၼ်မၵ်ႉလဝ်ႈမဝ်းယႃႈလႄႈ ၸၢင်ႈပေႃႉယႅၼ်ႉပိူၼ်ႈ၊ မၼ်းတၵ်းလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် မီးၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းလႄႈ ယိူၼ်ႉၶၢမ်ႇပိူၼ်ႈ၊ တေလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ဢမ်ႇၽိတ်းဢမ်ႇထဵင်ပိူၼ်ႈ၊ တေလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ဢၼ်ဢမ်ႇမီးၸႂ်လေႃးၽႃႉပူၼ်ႉလိူဝ်လႄႈ ၸႂ်ၸပ်းငိုၼ်းတွင်းဢေႃႈ။ မၼ်းတၵ်းလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ၸၢင်ႈဢုပ်ႉထိင်းၼႃႈႁိူၼ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလီလီလႄႈ ၸၢင်ႈသင်ႇသွၼ်ႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢင်းမၼ်း ရူဝ်ႇသေႇၵူဝ်ယမ်မၼ်းလႄႈ ထွမ်ႇသူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်းမၼ်းဢေႃႈ။ ပေႃးမၼ်းယင်းဢမ်ႇမေႃဢုပ်ႉၼႃႈႁိူၼ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၸိုင် မၼ်းတေႁဵတ်းႁိုဝ် ၸၢင်ႈၸွႆႈဢုပ်ႉထိင်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႆႈ။ မၼ်းတၵ်းဢမ်ႇလႆႈပဵၼ် ၵေႃႉဢၼ်တိုၵ်ႉႁႃၶဝ်ႈ ၽႃႇသႃႇမႃးမႂ်ႇမႂ်ႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵူဝ်မၼ်းၸၢင်ႈမီးႁူဝ်ၸႂ်ၽႅၼ်သုင်သေလႄႈ လႆႈၶၢမ်ႇၸီႇယၢင်ႇတြႃး မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇမႃႇၼၢတ်ႈလႆႈၶၢမ်ႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ မၼ်းထုၵ်ႇလီပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ် ၵူၼ်းၼွၵ်ႈၸိူဝ်းၸဝ်ႈၶဝ် ရူဝ်ႇသေႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ် မၼ်းၸၢင်ႈလႆႈဢူၵ်းလႆႈဢၢႆလႄႈ တူၵ်းၶၢမ်ႇယူႇၵႃႈၼႂ်း တူင်ႇၶိုမ်းၽီႁၢႆႉမႃႇၼၢတ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ် ၽူႈၸွႆႈထၢမ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်းၸဝ်ႈတင်းလၢႆၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်ၵူၼ်းလိၼ်ႉသွင်ငၢမ်ႈ၊ တၵ်းလႆႈမီးဢိင်ႇသရေႇဢၼ်လီလႄႈ ဢမ်ႇလႆႈၵိၼ် ၼမ်ႉမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈႁႂ်ႈပူၼ်ႉလိူဝ်၊ ၶဝ်တၵ်းလႆႈမီးၸႂ်ဢၼ်ႁူႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢၼ်ၶၢဝ်ၸၢင်ႇသေလႄႈ ၸႂ်ၸပ်းတြႃးတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈ ဢၼ်လိုၵ်ႉဢၼ်လမ်ႇ ၼႂ်းၸဝ်ႈၽြႃးၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈၶၢမ်ႇၸႅတ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းဢွၼ်တၢင်းတႃႉ။ ပေႃးၶဝ်ၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်းဢၼ် တၢင်ႇဢပျတ်ႈၸိုင် ႁႂ်ႈၶဝ်လုမ်းလႃး ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈ ၼႂ်းဢရႃႇၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈတႃႉ။ မေးၶဝ်ၵေႃႈ တၵ်းလႆႈမီးဢိင်ႇသရေႇဢၼ်လီလႄႈ ၶဝ်တၵ်းဢမ်ႇလႆႈၶႃႉၸိုဝ်ႈၶၢႆသဵင်ပိူၼ်ႈ၊ တၵ်းလႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် မီးသမ်ႇမႃႇသတိ၊ ၵေႃႉဢၼ် မီးသဵတ်ႈၸႃႇၵႃႈၼႂ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင်ဢေႃႈ။ ၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈ တၵ်းလႆႈမီးမေးၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းလႄႈ ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် မေႃဢုပ်ႉထိင်းလုၵ်ႈလၢင်းမၼ်းတင်း ၼႃႈႁိူၼ်းမၼ်းလီလီတႃႉ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်လုမ်းလႃးၸိူဝ်းၸဝ်ႈလီလီငၢမ်းငၢမ်း ၼႂ်းဢရႃႇၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ လႆႈဢၵျူဝ်းပုၼ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႄႈ ၸၢင်ႈႁေႃးလၢတ်ႈလွင်ႈတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈ ဢၼ်မီးၼႂ်းၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈၼၼ်ႉ ႁတ်းႁတ်းႁၢၼ်ႁၢၼ်ဢေႃႈ။ ၵဝ်ဢၢၼ်းၸဵဝ်းမႃးၸူးတီႈမႂ်းယူႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵဝ်လႆႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈၽိုၼ်ၼႆႉထိုင်မႂ်းယဝ်ႉ။ ပေႃးၵဝ်ၼၢၼ်းႁွတ်ႈမႃးၸိုင် လိၵ်ႈၼႆႉ တၵ်းႁႂ်ႈမႂ်းလႆႈႁူႉဝႃႈ ႁဝ်းတၵ်းလႆႈႁဵတ်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ် သၢင်ႈႁဵတ်းၵမ်ၵျၢင်ႉ ၼႂ်းႁိူၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ႁိူၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉၸမ်ႉ ပဵၼ်ၸိူဝ်းၸဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ၊ ၸဝ်ႈဢၼ်ဢသၢၵ်ႈလိပ်းယူႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၸိူဝ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်သဝ်ဢၼ်ၵမ်ႉထွၵ်ႈ သမ်ႇမႃႇတြႃးလႄႈ သမ်ႉပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈ တီႈဢၼ်သမ်ႇမႃႇတြႃးတႄႇယူႇဢေႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်လိုၵ်ႉဢၼ်လမ်ႇ ၽႃႇသႃႇတြႃးႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ယႂ်ႇမျၢတ်ႈၼႃႇလူင်လၢင်ဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ ၽူႈလႂ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈတွပ်ႇထဵင်လႆႈ။ ၸဝ်ႈၽြႃးလႆႈပေႃႇမႃး ၼႂ်းတူဝ်ႁၢင်ႈၵူၼ်းလႄႈ လႆႈၼႄပျႃးဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈသိုဝ်ႈတေႃႇၼႂ်းဝိၺိၺ်ႇၸဝ်ႈသေယဝ်ႉ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် တမၢၼ်ႇၵၢင်ႁၢဝ်တင်းလၢႆ တူၺ်းႁၼ်ယဝ်ႉၸင်ႇ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် ႁေႃးလၢတ်ႈလွင်ႈမၼ်း ၵႃႈၼႂ်းၵူၼ်းၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်း လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် ၵူၼ်းလေႃးၵီႇတင်းလၢႆ ယုမ်ႇမၢတ်ႈဢိင်ပိုင်ႈသေလႄႈ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢဝ်ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵႃႈၼိူဝ်မိူင်းၵၢင်ႁၢဝ်ယဝ်ႉဢေႃႈ။ 1 တိမေႃးသေႇ ဢၶၢၼ်းလူင် 4။ ဝိၺိၺ်ႇၸဝ်ႈလၢတ်ႈလႅင်းလႅင်းၸမ်ႉ ၼႂ်းၵၢပ်ႈပၢၼ်ၵမ်းလိုၼ်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ တၵ်းၸုၼ်ႉပႅတ်ႈတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၶဝ်သေယဝ်ႉ ၵႂႃႇၸွမ်းဝိၺိၺ်ႇဢၼ်ၸၢင်ႈပႅတ်ႉလႅၼ်လႄႈ ၵမ်ၵျၢင်ႉၸွမ်းၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ်ၽီတင်းလၢႆ ဢေႃႈ။ ၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇမႃးၵႃႈတီႈၵူၼ်းဢၼ်ပႅတ်ႉလႅၼ် ဢၼ်ၸႂ်ႁူႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းတီႈၽိတ်းတီႈထုၵ်ႇလႄႈ ပဵၼ်ၵႂႃႇမိူၼ်ၼိူဝ်ႉတၢႆ ဢၼ်ဢဝ်လဵၵ်းတၢမ်ၽႆးၼၼ်ႉ ၸမ်ႈၶႅမ်ႈဝႆႉၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈသင်ႇသွၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇလီတႄႇၼႃႈႁိူၼ်း ဢမ်ႇလီၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်မဵဝ်းၼၼ်ႉ မဵဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းႁူႉဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ်ဝႆႉ တၢင်းၵိၼ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင် ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ယုမ်ႇမၢတ်ႈလႄႈ ႁူႉသမ်ႇမႃႇတြႃးၼၼ်ႉ တၵ်းယွင်ႈယေႃးတၢင်ႇၵျေးၸူးၸဝ်ႈၽြႃးသေလႄႈ ၵိၼ်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ မဵဝ်းဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ်ဝႆႉတင်းမူတ်း ပဵၼ်ဢၼ်လီဢေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းလႆႈသူးတွင်း တၢင်ႇၵျေးၸူးၸဝ်ႈၽြႃးလႄႈ ၶၢမ်ႇဢဝ်ၸိုင် ဢမ်ႇလူဝ်ႇဝႄႈၵမ်သေၸိူဝ်ႉသေပိူင်ဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼုၵ်ႈၵပၢတ်ႈတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈတၢင်းသူးတွင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင်မူတ်းၸၢင်ႇယဝ်ႉဢေႃႈ။ ပေႃးမႂ်းသင်ႇသွၼ်ၵႂၢမ်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆ ပၼ်ပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်းၸဝ်ႈၸိုင် မႂ်းတေပဵၼ်ၵူၼ်းပွင်ၵၢၼ်ဢၼ်လီ ပုၼ်ႈၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈဢေႃႈ။ ဢဝ်ၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ်ဢၼ် ၸၢပ်ႈသႅင်ႇၵၼ်တၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ၵႂၢမ်းဢၼ်ၸၢပ်ႈသႅင်ႇၵၼ်တင်း တြႃးဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ ဢၼ်မႂ်းယၢမ်ႈၵမ်ၵျၢင်ႉၸွမ်းၼၼ်ႉ လဵင်ႉၸႂ်ဝိၺိၺ်ႇမႂ်းတႃႉ။ ဝႄႈပႅတ်ႈဢပုမ်ႇၵႂၢမ်းလၢႆ ဢၼ်မႄႈထဝ်ႈၶဝ် ၶႆႈၵၼ်ဢၼ်ဢမ်ႇၶဝ်ႈပႃး ၼႂ်းတြႃးၸဝ်ႈၽြႃးၼၼ်ႉသေလႄႈ ဢွၵ်ႇႁႅင်းၽိုၵ်းၵျၢင်ႉ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈယူႇၼႂ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၽြႃးတြႃးတႃႉ။ တၢင်းဢၼ်ဢွၵ်ႇႁႅင်းၽိုၵ်းၵျၢင်ႉတူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇၼၼ်ႉ မီးဢၵျူဝ်းၼင်ႇၵဝ်ႇဢေႃႈ။ တၢင်းဢၼ်ဢွၵ်ႇႁႅင်းၽိုၵ်းၵျၢင်ႉၸႂ်ဝိၺိၺ်ႇၸမ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈလႆႈၵတိဢၼ် ၸၢပ်ႈသႅင်ႇၵၼ်တင်း ၸူဝ်ႈတႃႇဢသၢၵ်ႈၵၢပ်ႈပၢၼ်ၼႆႉ ဢိၵ်ႇတင်း ၸူဝ်ႈတႃႇဢသၢၵ်ႈဢၼ် တၵ်းမႃးတၢင်းၼႃႈလႄႈ ယဵင်ႈၶႅၼ်းမီးဢၵျူဝ်းၵူႈၽၢႆႇၵူႈပႃႈဢေႃႈ။ ၵႂၢမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းသဵတ်ႈၸႃႇလႄႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းဢၼ်ထုၵ်ႇလီႁပ်ႉတုင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈတႄႉတႄႉဢေႃႈ။ ႁဝ်းၵႆႉၶတ်းၸႂ် ႁဵတ်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းမီးတၢင်းမုင်ႈမွင်း ၼႂ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ဢသၢၵ်ႈလိပ်းယူႇ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးဢၼ်ၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ၵူၼ်းတင်းလၢႆလႄႈ လိူဝ်တွၼ်းၼႃႇသေပိူၼ်ႈ တၵ်းၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ၶဝ် ၸိူဝ်းဢၼ်ယုမ်ႇမၢတ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ဢဝ်လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ပိင်းၺၢပ်ႈလႄႈ သင်ႇသွၼ်ပၼ်တႃႉ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈပိူၼ်ႈလႆႈလူလၢႆမႂ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႂ်းယင်းၼုမ်ႇယင်းၵမ်ယူႇၼၼ်ႉတႃႉ။ ႁႂ်ႈပဵၼ်ပုင်ႇသၢၵ်ႈသေႇ ပုၼ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ် ယုမ်ႇမၢတ်ႈတင်းလၢႆ ၼႂ်းတၢင်းဢၼ်မႂ်းလၢတ်ႈၸႃႁဵတ်းသၢင်ႈ ၼႂ်းတၢင်းဢၼ်မႂ်းႁၵ်ႉပႅင်းပိူၼ်ႈ ၼႂ်းတၢင်းဢၼ်မႂ်းယုမ်ႇမၢတ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ၼႂ်းတၢင်းဢၼ်မႂ်းမီးၸႂ်ၶၢဝ်ၸၢင်ႇၼၼ်ႉတႃႉ။ တေႃႇထိုင်ၵဝ်မႃးၼၼ်ႉ ၵႆႉၶတ်းၸႂ် ၼႂ်းတၢင်းဢၼ် ၽတ်းဢၢၼ်ႇၵျၢမ်းလိၵ်ႈ ၵႃႈၼႂ်းၸုမ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈ၊ ၼႂ်းတၢင်းဢၼ် ႁေႃးလၢတ်ႈတြႃးလႄႈ ၼႂ်းတၢင်းဢၼ် သင်ႇသွၼ်တြႃးၼၼ်ႉတႃႉ။ ယႃႇပေလူင်လိုမ်း သုၵျေးၸူး ဢၼ်ၵတ်ႉၶၼ် ဢၼ်မီးၵႃႈၼႂ်းမႂ်း ဢၼ်ၸွမ်းၼင်ႇ ၵႂၢမ်းပျႃႇတိၵ်ႈၸဝ်ႈသေလႄႈ ဢၢပ်ႈပၼ်မႂ်းဝႆႉၼၼ်ႉ၊ မိူဝ်ႈဢၼ်ၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈၶဝ် ဢဝ်မိုဝ်းတၢင်ႇၵႃႈၼိူဝ်မႂ်းၼၼ်ႉတႃႉ။ ၵမ်ၵျၢင်ႉလွင်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၶတ်းၸႂ်ၶတ်းႁႅင်းလႄႈ ႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ်မႂ်း ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉ တၵ်းႁၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ် မႂ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မႃးၼၼ်ႉ ထၢင်ႇထၢင်ႇသႃးသႃးတႃႉ။ ဝႆႉသတိတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်း ၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ်မႂ်းတႃႉ။ သိုပ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၵႂၢမ်းဢၼ် လၢတ်ႈမႃးၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်ႈမၼ်ႈၶိူင်ႇၶိူင်ႇတႃႉ။ ပေႃးႁဵတ်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ်ၸိုင် မႂ်းတၵ်းၵႄႇသႄႇဢဝ် ၸႃႉၸဵမ်တူဝ်မႂ်း ဢိၵ်ႇတင်း ၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းမႂ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ 1 တိမေႃးသေႇ ဢၶၢၼ်းလူင် 5။ ယႃႇပေႁိုတ်းထႃႉ ၵေႃႉဢၼ်ဢသၢၵ်ႈၵႄႇထဝ်ႈသေမႂ်းၼၼ်ႉ။ မၢတ်ႈမၼ်းပဵၼ်မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇ ပေႃႈသေလႄႈ တွင်းပၢၼ်ႇမၼ်းတႃႉ။ မၢတ်ႈၵေႃႉဢၼ်ဢသၢၵ်ႈလဵၵ်ႉသေမႂ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼွင်ႉၸၢႆး။ မၢတ်ႈမႄႈယိင်းဢၼ်ဢသၢၵ်ႈၵႄႇထဝ်ႈသေ မႂ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇမႄႈ။ မီးတၢင်းၸႂ်ဢၼ်ၶၢဝ်ၸၢင်ႇသေလႄႈ မၢတ်ႈၽူႈယိင်းဢၼ် ဢသၢၵ်ႈလဵၵ်ႉသေမႂ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼွင်ႉယိင်းတႃႉ။ ႁဵတ်းတၢင်းဢၼ်ၼပ်ႉယမ်တီႈမႄႈမၢႆႈတင်းလၢႆ ဢၼ်ဢမ်ႇမီးတီႈပိုင်ႈၼၼ်ႉတႃႉ။ ပေႃးပဵၼ်မႄႈမၢႆႈဢၼ်မီးလုၵ်ႈလၢၼ်ၸိုင် ႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢၼ်ၶဝ်သွၼ်ဢဝ် တႃႇဝုၼ်ႇၼႃႈၵၢၼ်ၽြႃးသေယဝ်ႉ ႁႂ်ႈၶဝ်မေႃႁဵတ်းတေႃႇၼႃႈႁိူၼ်း တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႄႈ မေႃတွပ်ႇၵျေးၸူးပေႃႈမႄႈၶဝ် ပူႇၶဝ်ၼၢႆးၶဝ်တႃႉ။ လွင်ႈတၢင်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ် ထုၵ်ႇၸႂ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ မႄႈမၢႆႈဢၼ်ယူႇၵူၺ်းၶေႃမၼ်းလႄႈ ဢမ်ႇမီးၽူႈလႂ်လုမ်းလႃးမၼ်းတႄႉတႄႉၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈမီးတၢင်းမုင်ႈမွင်း ၼႂ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵူၺ်းလႄႈ သူးတွင်းလဝ်ႈယွၼ်းတီႈမၼ်းၸဝ်ႈ ၵူႈဝၼ်းၵူႈၶိုၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈတၢင်းၸွႆႈထႅမ်ဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မႄႈမၢႆႈဢၼ်ၸၢင်ႈမူၼ်ႈပျေႃႇၸွမ်းၸႂ်ၵႃႇမၵုင်ႇၼၼ်ႉ ပိၵ်ႉသမ်ႉ မၼ်းဢသၢၵ်ႈလိပ်းယူႇသေၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၵူၼ်းတၢႆယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ပိူၼ်ႈတၵ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈတၢင်ႇဢပျတ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉၸိုင် ဝႆႉပိင်းၺၢပ်ႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆတီႈၶဝ်တႃႉ။ ပေႃးသေၵေႃႉသေၵူၼ်း ဢမ်ႇလဵင်ႉလူလုမ်းလႃး ပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢမ်ႇၵႃး ဢမ်ႇလဵင်ႉလူလုမ်းလႃး ၵူၼ်းႁိူၼ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉၸိုင် မၼ်းထဵင်ပႅတ်ႈတြႃးတၢင်းဢၼ်ယုမ်ႇမၢတ်ႈလႄႈ ယဵင်ႈၶႅၼ်းယုၵ်ႉယမ်ႉၼႃႇသေ ၵေႃႉဢၼ်ဢမ်ႇတွၼ်ႉယုမ်ႇမၢတ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ပေႃးမႄႈမၢႆႈ ဢသၢၵ်ႈဢမ်ႇပႆႇလႆႈ 60 ဢမ်ႇၼၼ် ၵေႃႉဢၼ်ယၢမ်ႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်း ၼမ်သေပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ယႃႇပေ ဢဝ်ၶဝ်သႂ်ႇၵႃႈၼႂ်း ၸရၢင်းမႄႈမၢႆႈ။ မၼ်းတၵ်းလႆႈပဵၼ်မႄႈမၢႆႈဢၼ် ပိူၼ်ႈၶၢမ်ႇသၢၵ်ႈသေႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် မီးသရေႇလႄႈ ၵမ်ၵျၢင်ႉလီလီငၢမ်းငၢမ်း၊ ၵေႃႉဢၼ်ယၢမ်ႈမေႃသင်ႇသွၼ်လုၵ်ႈလၢၼ်မၼ်း၊ ၵေႃႉဢၼ်ၸူမ်းတွၼ်ႈႁပ်ႉၶႅၵ်ႇ၊ ၵေႃႉဢၼ်ၸၢင်ႈသုၵ်ႈပၼ်တိၼ် ၵူၼ်းမူတ်းၸၢင်ႇၸဝ်ႈၽြႃး၊ သုၵ်ႈပၼ်တိၼ်၊ ၵေႃႉဢၼ်ၸၢင်ႈၸွႆႈထႅမ် ၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ထူပ်းၽေးတုၵ်ႉၶႃႉ၊ ဢိၵ်ႇတင်း ၵေႃႉဢၼ်ၸၢင်ႈၵႆႉၶတ်းၸႂ် ပွင်ႁဵတ်းၵၢၼ်တၢင်းလီၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ မႄႈမၢႆႈဢသၢၵ်ႈယင်းၼုမ်ႇယူႇၼၼ်ႉ ယႃႇပေဢဝ်သႂ်ႇၼႂ်း ၸရၢင်းမႄႈမၢႆႈ။ ၵွပ်ႈၸိူဝ်ႉႁိုဝ်လႄႈဝႃႈၸမ်ႉ မိူဝ်ႈဢၼ်ၶဝ်မီးဢလူဝ်ႇ ၶႂ်ႈၶိုၼ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၸိုင် ၶဝ်ၸၢင်ႈဝႄႈပႅတ်ႈၸဝ်ႈၶရိၸ်ႈလႄႈ ၸၢင်ႈႁွတ်ႈထိုင်တၢင်းဢၼ် ထုၵ်ႇဢပျတ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈလႄႈ ယႃႉသဵတ်ႈၸႃႇဢၼ် ၶဝ်လႆႈဝႆႉတီႈမၼ်းၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၶဝ်ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်သင်လႄႈ ၸၢင်ႈလႄႇၵႂႃႇႁိူၼ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉႁိူၼ်းၼိုင်ႈသေ ၸၢင်ႈၶၢၼ်ႉၸၢင်ႈဢိူၼ်ႇၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ၶဝ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸိုဝ်ႈၶၢႆသဵင်ပိူၼ်ႈ ၵဝ်းၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးပိူၼ်ႈလႄႈ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၶဝ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီလၢတ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈလွင်ႈတၢင်းၼႆႉလႄႈ ၵဝ်မီးဢလူဝ်ႇ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမႄႈမၢႆႈဢၼ်ယင်းၼုမ်ႇယင်းၸီႈၶဝ် ၶိုၼ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းထႅင်ႈလႄႈ ၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်းသေယဝ်ႉ ထိင်းၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇယူႇ ၼင်ႇႁိုဝ်ရၢၼ်ႇသူႇႁဝ်းတၵ်းဢမ်ႇလႆႈဢၶႂၢင်ႉ တႃႇတေသႄႉသွမ်းႁဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ မႄႈမၢႆႈၵမ်ႈၽွင်ႈသမ်ႉ ပေႃးဝႄႈပႅတ်ႈၸဝ်ႈယေႇသုသေလႄႈ ၸွမ်းပႃႈလင်ၸႃႇတၢၼ်ႇၵႂႃႇယဝ်ႉဢေႃႈ။ ပေႃးၵူၼ်းၸၢႆးဢမ်ႇၼၼ် မႄႈယိင်းသေၵေႃႉၵေႃႉ ဢၼ်ယုမ်ႇမၢတ်ႈၸဝ်ႈၽြႃးၼၼ်ႉ မီးပီႈၼွင်ႉဢၼ်ပဵၼ်မႄႈမၢႆႈၸိုင် ႁႂ်ႈၵေႃႉၼၼ်ႉ ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းလုမ်းလႃးၶဝ်ၵႂႃႇတႃႉ။ ယႃႇပေပၼ်တၢင်းယၢပ်ႇတီႈၸိူဝ်းၸဝ်ႈသေၵမ်း။ ႁႂ်ႈၸိူဝ်းၸဝ်ႈလႆႈလဵင်ႉလူလုမ်းလႃးမႄႈမၢႆႈတႄႉတႄႉ ဢၼ်ယူႇၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းၼၼ်ႉတႃႉ။ ၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈ ဢၼ်ဢုပ်ႉထိင်းၸိူဝ်းၸဝ်ႈလီလီငၢမ်းငၢမ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ထုၵ်ႇၶၢမ်ႇဢဝ်တၢင်းဢၼ်ယုၵ်ႉယွင်ႈ သွင်ပုၼ်ႈလႄႈ လိူဝ်တွၼ်းၼႃႇသေပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ၵေႃႉဢၼ်ႁေႃးတြႃးလႄႈ သင်ႇသွၼ်သုင်းမႃႉပိူၼ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈတႅမ်ႈဝႆႉလႄႈဝႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဢဝ်သွင်းသူပ်း သုပ်းဝူဝ်းဢၼ်ယဵပ်ႇၶဝ်ႈၼၼ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆလႄႈ သမ်ႉတႅမ်ႈဝႆႉထႅင်ႈလႄႈဝႃႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ထုၵ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇဢဝ်ၵႃႈႁႅင်းမၼ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးယင်းဢမ်ႇမီးၵူၼ်းဢၼ် ၶၢမ်ႇသၢၵ်ႈသေႇသွင်ၵေႃႉသၢမ်ၵေႃႉၸိုင် ယႃႇပေထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းဢၼ် တၢင်ႇဢပျတ်ႈၵႃႈၼိူဝ်ၵူၼ်းလူင်ၸိူဝ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ။ တီႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ် ႁဵတ်းၽိတ်းပိူင်ႈၼၼ်ႉ သုင်းမႃႉၶဝ်ၵႃႈတီႈၽၢႆႇၼႃႈ ၵူၼ်းတင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉတၵ်းလႆႈၵူဝ်ႁႄၼၼ်ႉတႃႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ်မႂ်းတၵ်းႁဵတ်းၸွမ်း ၵႂၢမ်းဢၼ်ၵဝ်သင်ႇလၢတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉသေလႄႈ တၵ်းဢမ်ႇတူၺ်းၼႃႈလဵၵ်ႉၼႃႈယႂ်ႇ တၵ်းၶိုင်ပွင်ၽဵင်ႇၽဵင်ႇၼၼ်ႉၸိုင် ၵဝ်ဢဝ်ပိင်းၺၢပ်ႈၼႆႉ ပူင်ပၼ်မႂ်းၵႃႈတီႈၽၢႆႇၼႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တင်း ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း တမၢၼ်ႇၵၢင်ႁၢဝ် ဢၼ်မူတ်းၸၢင်ႇတင်းလၢႆဢေႃႈ။ ယႃႇပေႁိပ်ႈၼႅတ်ႈ ဢဝ်မိုဝ်းယုၵ်ႉတၢင်ႇၵႃႈၼိူဝ်လႄႈ ၶၢၼ်းဢရႃႇသေၵေႃႉသေၵူၼ်း ပုၼ်ႈၵၢၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးၼၼ်ႉ။ ယႃႇပေၶဝ်ႈပႃးၵႃႈၼႂ်းဢပျတ်ႈၵူၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉႁဵတ်းၼၼ်ႉ။ ပႂ်ႉထိင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈမူတ်းၸၢင်ႇၶၢဝ်သႂ်တႃႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တၵ်းပဵၼ်ဢၵျူဝ်းပုၼ်ႈတွင်ႉမႂ်း ဢိၵ်ႇတင်း တၢင်းၶႆႈတၢင်းၼၢဝ်ဢၼ်မႂ်းၵႆႉပဵၼ်ၼၼ်ႉၸိုင် ယႃႇပေၵိၼ်ၼမ်ႉလၢႆလၢႆၵူၺ်းလႄႈ ၵိၼ်ပႃးၼမ်ႉလဝ်ႈမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈဢိတ်းဢွၼ်ႇၼိုင်ႈၸွမ်းတႃႉ။ ဢပျတ်ႈၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၼၼ်ႉ ထၢင်ႇသႃႇၼႃႇလႄႈ ပိူၼ်ႈၸၢင်ႈႁၼ်ဢပျတ်ႈၶဝ် ဢွၼ်တၢင်းၶဝ်လႆႈၶၢမ်ႇၸီႇယၢင်ႇတြႃးၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢပျတ်ႈၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈတႄႉ ၸၢင်ႈထၢင်ႇသႃႇမႃးၵမ်းလိုၼ်းဢေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ် ၵၢၼ်တၢင်းလီၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ထၢင်ႇသႃႇၼႃႇဢေႃႈ။ ပိၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ ၵၢၼ်တၢင်းလီၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢမ်ႇထၢင်ႇသႃႇမႃးၵမ်းလဵဝ်သေၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇသိူင်ႇဢမ်ႇလပ်ႉဝႆႉလႆႈတႃႇသေႇဢေႃႈ။ 1 တိမေႃးသေႇ ဢၶၢၼ်းလူင် 6 ပုၼ်ႈလွင်ႈၼင်ႇႁိုဝ်ၼႃႇမႃႉၸိုဝ်ႈသဵင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း တြႃးၸဝ်ႈတၵ်းၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈသႄႉသွမ်းၼၼ်ႉၸိုင် ႁႂ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ် ၶၢမ်ႇပဵၼ်ၶႃႈယူႇၼၼ်ႉ မၢတ်ႈၸဝ်ႈၶဝ်ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ် ထုၵ်ႇၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ရူဝ်ႇသေႇၵူဝ်ယမ်တႃႉ။ ၶႃႈၵေႃႉဢၼ်ၸဝ်ႈမၼ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၼၼ်ႉ တၵ်းဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းတၢင်းဢၼ် ဢမ်ႇသၢင်းၵိၼ်ၸဝ်ႈမၼ်း ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၵၼ် ၼႂ်းၸဝ်ႈၽြႃးၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶဝ်ယင်းလူဝ်ႇယိင်ႈၶႅၼ်းပွင်ႁဵတ်းၵၢၼ်ၶဝ်လီလီ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ် လႆႈၶၢမ်ႇဢဝ်ဢၵျူဝ်းၵၢၼ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉ ၼႂ်းတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈဢၼ်ၶဝ်ႁၵ်ႉပႅင်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶႅၼ်းတေႃႈသင်ႇသွၼ်သုင်းမႃႉလႄႈ တိုၵ်းယွင်ႈလွင်ႈတႃႇဝုၼ်ႇၼႃႈၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉတႃႉ။ ပေႃးသေၵေႃႉသေၵူၼ်း သင်ႇသွၼ်ပႅၵ်ႇပိူင်ႈၵၼ်တင်းႁဝ်းလႄႈ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်တင်း တြႃးဢၼ်မၢၼ်ႇဢၼ်မႅၼ်ႈၸဝ်ႈၽြႃးႁဝ်း ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းၵႂၢမ်းသွၼ်ဢၼ် ထုၵ်ႇမႅၼ်ႈတၢင်းဢၼ် ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃးၼၼ်ႉၸိုင် မၼ်းမဝ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ လူၺ်ႈႁူဝ်ၸႂ်ၽႅၼ်သုင်လႄႈ ဢမ်ႇႁူႉၵႃႈသင်လႃးလႃးယဝ်ႉဢေႃႈ။ မၼ်းၸၢင်ႈမီးဢလူဝ်ႇၵၢင်ၸႂ်ဢၼ် တွပ်ႇထဵင်ပိူၼ်ႈ ႁႂ်ႈၵႂၢမ်းမၼ်းပႄႉၼႅင်ႇ ဢၼ်ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈပေႃႇပဵၼ်မႃး တၢင်းဢၼ်ၶွႆၵၼ် ၽိတ်းၵၼ် ယႃႉသရေႇၵၼ် ထၢင်ႇၽိတ်းၼိူဝ်ၵၼ် ဢိၵ်ႇတင်း တၢင်းဢၼ်မေႃးၵၼ် ထဵင်ၵၼ် ၼႂ်းၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ် မီးႁူဝ်ၸႂ်ၵူဝ်ႈၵိူၵ်ႇလႄႈ ဢမ်ႇမီးသဵတ်ႈၸႃႇတြႃးဢေႃႈ။ ၶဝ်ထၢင်ႇဝႃႈ ပေႃးၶဝ်ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃးၸိုင် ၶဝ်တၵ်းလႆႈဢၵျူဝ်းဢၼ်မၢၵ်ႈမီးဢေႃႈ။ ၸႂ်ႈတႄႉဢေႃႈ။ ပေႃးမီးတၢင်းဢၼ်ပျေႇၸႂ် ၼႂ်းလွင်ႈတၢင်းဢၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇမီးၼၼ်ႉၸိုင် တၢင်းဢၼ်ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃးၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၵျူဝ်းမၢၵ်ႈမီးဢၼ်ယႂ်ႇၼႃႇဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပႃးၵႃႈသင်မႃးၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉလႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်ၵႃႈသင် ဢွၵ်ႇသေလေႃးၵႃႉၼႆႉၵႂႃႇဢေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆၸိုင် ပေႃးႁဝ်းမီးၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် တင်းၶူဝ်းၼုင်ႈၶူဝ်းမႆၸိုင် ပေႃးၵုမ်ႇပုၼ်ႈႁဝ်းယဝ်ႉ ဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ၶႂ်ႈမၢၵ်ႈၶႂ်ႈမီးၼၼ်ႉၸမ်ႉ ၸၢင်ႈၺႃးတၢင်းဢၼ်ဢပျတ်ႈၸူဝ်းဢဝ် ၸၢင်ႈလႆႈၶၢမ်ႇတူင်ႇႁဵဝ်ႉတူင်ႇၶိုမ်း ၸႂ်ၵိလေႇသႃႇဢၼ်ႁၢႆႉမိူၵ်ႈ ဢၼ်တိုတ်ႉၸၼ်ၵူၼ်းတင်းလၢႆ တူၵ်းၸူမ်ၼႂ်းတၢင်းဢၼ်လူႉလႅဝ်ၵႂႃႇမူတ်းမူတ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ႁူဝ်ၸႂ်ဢၼ်ၸပ်းၸွႆးငိုၼ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်းဢၼ်ႁၢႆႉမိူၵ်ႈၵူႈသမ်ႇၵူႈပိူင်ဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ၸႂ်ၸပ်းၸႂ်ၸွႆးၼင်ႇၼၼ်လႄႈ ဝႄႈဢွၵ်ႇသေ တြႃးတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၵႂႃႇသေယဝ်ႉ ႁူဝ်ၸႂ်ၶဝ် တႅၵ်ႇလႅဝ်ၵႂႃႇၵွပ်ႈပိူဝ်ႈတၢင်းမႆႈတၢင်းၶီၼမ်ၼႃႇၼၼ်ႉ ဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မႂ်းဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ဝႄႈပႅတ်ႈဢပျတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉတႃႉ။ လိုပ်ႈၸွမ်းႁႂ်ႈၶိုတ်းတၢင်းဢၼ် ၵမ်ၵျၢင်ႉဢၼ်သိုဝ်ႈတေႃႇ တၢင်းဢၼ်ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃး တၢင်းဢၼ်ယုမ်ႇမၢတ်ႈ တၢင်းဢၼ်ႁၵ်ႉပႅင်း တၢင်းဢၼ်ယိူၼ်ႉၶၢမ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်း တၢင်းဢၼ်ၸႂ်ၼိမ်ဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉတႃႉ။ ၶတ်းၸႂ်ၸိုၼ်ႈ ဢဝ်ႁႅင်းလႅၼ်ႈၸွမ်းတၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈမႂ်း ႁႂ်ႈလႆႈထိုင်သဝ်လၵ်းလႄႈ ႁပ်ႉဢဝ်ဢသၢၵ်ႈထႃႇဝရႃႉ ပုၼ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႃႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလႆႈဢသၢၵ်ႈၼၼ်ႉၸိုင် ၸဝ်ႈၽြႃးႁွင်ႉဢဝ်မႂ်း ၼႂ်းမိူဝ်ႈမႂ်း ႁပ်ႉတုင်းဢဝ်မၼ်းၸဝ်ႈၽၢႆႇၼႃႈၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်သၢၵ်ႈသေႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵႃႈတီႈၽၢႆႇၼႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ပၼ်ဢသၢၵ်ႈၵႃႈၼိူဝ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင် ဢိၵ်ႇတင်း ၽၢႆႇၼႃႈၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈ ဢၼ်ၶၢမ်ႇသၢၵ်ႈသေႇမၼ်ႈမၼ်ႈၶိူင်ႇၶိူင်ႇ ၽၢႆႇၼႃႈၶုၼ်ပွၼ်ႇတိပိလၢတ်ႈၼၼ်ႉ ၵဝ်သင်ႇလၢတ်ႈတီႈမႂ်းလႄႈဝႃႈၸမ်ႉ ထွမ်ႇဢဝ်ပိင်းၺၢပ်ႈတြႃးၸဝ်ႈလႄႈ မီးသဵတ်ႈၸႃႇ ပႂ်ႉၵမ်ပႂ်ႉၸွမ်းႁႂ်ႈလႆႈ ၵၢင်းလွတ်ႈတင်းတၢင်းဢၼ် ၽိတ်းပိူင်ႈတေႃႇထိုင်ႁွတ်ႈ ဝၼ်းဢၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးႁဝ်း ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈၸႂႃႉမႃးၼၼ်ႉတႃႉ။ တၢင်းဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈၸႂႃႉမႃးၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတၵ်းႁႂ်ႈထၢင်ႇသႃးမႃး ၼႂ်းဢၶိင်ႇဢၼ်သၢင်ႇထုၵ်ႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ မီးမင်ႇၵလႃႇလႄႈ ပဵၼ်သူႇလဵဝ်ပႃးလဵဝ်ၵူၺ်းလႄႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈဢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇသၸ်ႉၸႃႇဝလႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်၊ ပဵၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵႃႈၼိူဝ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း၊ ဢိၵ်ႇတင်း ၸဝ်ႈၼိူဝ်ၸဝ်ႈတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈသူႇလဵဝ်ၵူၺ်း ပဵၼ်ၸဝ်ႈဢၼ် ၵၢင်းလွတ်ႈမရၼႃႉတၢင်းတၢႆလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈယူႇၵႃႈၼႂ်းဢၼ်လႅင်း ဢမ်ႇမီးၽူႈလႂ်ၶဝ်ႈၸမ်လႆႈ။ ဢမ်ႇမီးၽူႈလႂ်တွၼ်ႉႁၼ် ဢၼ်ၽူႈလႂ်ဢမ်ႇႁၼ်လႆႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ လႆႈႁပ်ႉဢဝ်တၢင်းဢၼ်ရူဝ်ႇသေႇၵူဝ်ယမ် ဢိၵ်ႇတင်း မုၼ်သရေႇလႄႈ ၽုင်းတၼ်းၶူဝ်းဢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇထႃႇဝရႃႉၼၼ်ႉ သေၵမ်းလူၺ်ႈ။ ဢႃႇမဵၼ်ႇ။ တီႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ် မၢၵ်ႈမီးၸေးၸိမ်ႇလေႃးၵႃႉၼၼ်ႉၸိုင် ပိင်းၺၢပ်ႈၶဝ် ယႃႇႁႂ်ႈၶဝ်မီးၸႂ်ၽႅၼ်သုင်လႄႈ ယႃႇႁႂ်ႈၶဝ်ဢိင်ပိုင်ႈၸေးၸိမ်ႇ ဢၼ်ဢမ်ႇမၼ်ႈၶိူင်ႇ၊ ႁႂ်ႈၶဝ်ဢိင်ပိုင်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈဢၼ်ပၼ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင် လိူင်ႇလိူင်ႇၼမ်ၼမ် ပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်းတၵ်းၸမ်ၸႃးၼၼ်ႉတႃႉ။ ႁႂ်ႈၶဝ်ႁဵတ်းတၢင်းလီ၊ ႁႂ်ႈၶဝ်မၢၵ်ႈမီးၼႂ်းတၢင်းဢၼ် ၵမ်ၵျၢင်ႉဢၼ်လီဢၼ်ငၢမ်း၊ ႁႂ်ႈၶဝ်မီးၸႂ်ၸေႇတၼႃႇ ဢၼ်ၸၢင်ႈၽေးၸွၼ်းယိုၼ်ႈမႅင်ႇတီႈပိူၼ်ႈၼမ်ၼမ်တႃႉ။ ပေႃးၶဝ်ႁဵတ်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ်ၸိုင် ၶဝ်သိမ်းပႅင်းပုၼ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တၵ်းပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈပုၼ်ႈၸူဝ်ႈတႃႇဢသၢၵ်ႈၶဝ် ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈသေလႄႈ ၶဝ်တၵ်းလႆႈၸမ်ၸႃးဢသၢၵ်ႈဢၼ်ၸႅတ်ႈဢၼ်မၢၼ်ႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ တိမေႃးသေႇဝေႇ၊ ပႂ်ႉထိင်းလွင်ႈတၢင်းဢၼ် ၵဝ်လႆႈဢၢပ်ႈဝႆႉတီႈမႂ်းၼၼ်ႉတႃႉ။ ဝႄႈပႅတ်ႈၵႂၢမ်းဢၼ် ဢမ်ႇၼပ်ႉယမ်ၽြႃးတြႃး၊ တင်းၵႂၢမ်းဢၼ် ဢမ်ႇပွင်ႇလွင်ႈၵႃႈသင်၊ ဢိၵ်ႇတင်း ၵႂၢမ်းဢၼ်တွပ်ႇထဵင်ၵၼ် ဢၼ်ၵူၼ်းႁွင်ႉၽိတ်းဝႃႈ ဢတၢတ်ႈပိင်ႇၺႃႇၼၼ်ႉတႃႉ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ လႆႈဢတၢတ်ႈပိင်ႇၺႃႇၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ဝႄႈဢွၵ်ႇပႅတ်ႈသေ သဵၼ်ႈတၢင်းတြႃး တၢင်းဢၼ်ယုမ်ႇမၢတ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈၵျေးၸူးၸဝ်ႈ မီးယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းသူ တင်းသဵင်ႈသေၵမ်းလူၺ်ႈ။